ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଚାଲୁନ୍ ଏ ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁର ଜିଲ୍ଲାରେ ଅବସ୍ଥିତ ଯେନ୍ଟା କି ଦ୍ୱିତୀୟ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ବୋଲିକରି କୁହାଯାଏସି, ଆମର ପାତାଳୀ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରକେ। ଆଉ ସେ ଜାଗାରେ ଭଗବାନ ଅଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି 144 ବରଷ ତାମାନେ ଗୁମ୍ଫାରେ ଲୁକିକରି ରହିଥିଲେ, ତାଙ୍କର ଦାରୁଟା ରଖା ହେଇଥିଲା ଲୁକିକରି, ଆଉ ସେନୁ ହେଇକରି ନେଇକରି ଯେନ୍ଟା କି ପୁରୀ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରେ ଆଜି ପୂଜା ପାଉଛନ୍, ସେ ଜାଗାକେ ଆଜି ଯିମା ଆଉ ଦେଖମା ଚାଲୁନ୍, ଆଉ ସେ ଜାଗାରେ କାଣା କାଣା ଅଛି। ଆଉ ଏଇଟା ଟିକେ ଉପରକେ ଯେନ୍ଟା 200 ମିଟର ଆସ୍ନୁ କି ଆମର ଏନୁ ଗୁଟେ ପଡ଼ିଆ ବାଗିର ଅଛି, ଆଉ ସେନୁ ବାବା ମାନଙ୍କର ମଠ ଗୁଟେ ଅଛି, ଆଉ ଗୁଟେ ଦୁକାନ ବି ଲାଗିଛେ ସେ ଜାଗାରେ। ଆଉ ତାମାନେ ଟିକେ ତଲକେ ଯିବେ ବେଲେ ଆପଣ ସେନୁ ଆମର୍ ଝରଣାଟା ଅଛି, ଯେନ୍ଟା ଇଟା ଝରଣା ରାସ୍ତାଟାକେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲା ଆମେ। ଆଉ ଝରଣା, ଯେନ୍ଟା କି ଝରଣାକେ ଦେବଝରନ୍ ବୋଲିକରି ଜଣାଯାଏସି। ଆର୍ ସେ ଝରଣା ଉପରୁ, ଯେନ୍ଟା ପାତାଳୀ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରର ଉପରୁ ଆଇଛେ, ଆରୁ ସେ ତାମାନେ ପାହାଡ଼ ଉପରୁ ଆସି ଆସି କରି ଏଟା ତଲକେ ଆଇଛେ, ସେତେ କହେସନ୍ ଦେବଝରନ୍। ଆଉ ଇ ଦେବଝରନ୍ରେ ଯେନ୍ଟା କି ଇନୁ ପାଏନ୍ ଟିକେ ପିଇବାର୍ ଲାଗି ଅସୁବିଧା ହେସି ଆଜ୍ଞା, ମାନେ ଆପଣଙ୍କୁ। ସେ ପାଏନ୍ଟା କାଁ କରିକି ଯେନ୍ଟା ଅଏଁଠା କରିଦେଲେ ଲୋକ୍ ଆର୍ ପିଇ ନାଇଁ ପାରନ୍ ବୋଲିକି ସେନୁ ଅଏଁଠା କରବାର୍ ଲାଗି ପାଏନ୍ ମନା କରାହେଇଛେ। ତଲି ଆଡ଼େ ଆପଣ ପାଏନ୍ ପିଇ ପାରବେ ଯେନ୍ଟା କି ହାତେ ଆନିକରି, ଆର୍ ଉପର ଆଡ଼େ ହାତେ ଆନିକରି ପାଏନ୍ଟା ପିଇ ନାଇଁ ପାରନ୍। ଉପର ଆଡ଼େ ଆପଣ ବୋତଲରେ ବୁଡ଼େଇ କରି ନେବେ, ଆଉ ଉପରକେ ଯିବେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେନୁ ଲିଖିକରି ରଖିଦେଇଛନ୍ ସମସ୍ତଙ୍କର ସେଫ୍ଟି ଲାଗି। ଆଉ କୁଆଁ ବାଗିର ବୋଲି ଗୁଟେ ଛୋଟଟେ କୁଡ଼ା ହେଇଛେ। ଆଉ ଇ ଜାଗାରେ ପାଏନ୍ଟା ବି ବହୁତ କମ୍ ଆସୁଛେ, କାଁ କରି ବର୍ଷ ବର୍ଷା ନାଇଁ ହେବାର୍ ସତ୍ତ୍ୱେ ପାଏନ୍ ବହୁତ କମ୍ ଆସୁଛେ, ନହେଲେ ଅଲଗା ବର୍ଷ ବହୁତ ଆସୁଥିସି। ଆର୍ ଆପଣ ଦେଖୁନ୍, ଝରଣାର ସାଉଣ୍ଡଟା କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ଆସୁଛେ। ଏଥିରେ ତଲକେ ଦେଖୁନ୍ ଆପଣ, ଯେନ୍ଟା କି ପାଏନ୍ ଉତରି ଉତରି ଯାଉଛେ ଆର୍ ବହୁତ କମ୍ ପାଏନ୍ ବାହାରୁଛେ। ଆର୍ ଇ ଜାଗାରେ ଆଗରୁ ପାଏନ୍ ଆସି ଆସି ଯେନ୍ଟା ପଥର ମାନେ ବି ଚିକନ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ଯେବେ ବି ଆପଣ ଆସବେ, ପାଏନ୍ ବୋତଲ ସାଙ୍ଗେ ଧରିକରି ଆସବେ ଆର୍ ପାଏନ୍ ନେଇକରି ଇନୁ ହିଁ ଯିବେ, ନହେଲେ ପାଏନ୍ ଧରିକରି ଆସିକରି ଉପରେ ଯିବେ। 800 ମିଟରକେ ବହୁତ ଥର ଅଟକିବାର ପଡ଼୍ସି ଆପଣ, ଆମକୁ ଉପରକେ ଚଢ଼ଲା ବେଲକେ। ତ ପାଏନ୍ ଆପଣମାନେ ଧରିକରି ଆସବେ, ନାହେଲେ ବହୁତ ଅସୁବିଧା ହେବା। ଆଉ ପାରୁଛନ୍ ବେଲେ ଖାଇବାରଟା ବି ନେଇକରି ଆସିଥିବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଉପରକେ ଗଲା ବେଲକେ ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ସୁବିଧା ହେବା। ଆର୍ ଚାଲୁନ୍, ଇନୁ ଟିକେ ଉପରକେ ଗଲେ ଆମେ ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖମା, ଆମର୍ ରାସ୍ତାଟା ଉପରକେ ଯାଇଛେ। ଆର୍ ଉପରେ ସେ ପଡ଼ିଆ ନିକେ ଫେର୍ ପହଞ୍ଚିମା ଆମେ, ଆର୍ ସେ ପଡ଼ିଆରୁ ହେଇକରି ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ ଆମେ ଉପରକେ ଫେର୍ ଚଢ଼ମା। ଆର୍ ଉପରକେ ପାହାଡ଼ ଚଢ଼ଲା ବେଲକେ ଭଗବାନଟା ଉପରେ କେନୁ ଅଛନ୍, ତାମାନେ କେନୁ ସେ ଗୁମ୍ଫାଟା ଅଛି, ଆଉ କେତେ ମିଟର ଅଛି ଦେଖମା ଚାଲୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ଦେବଝରନ୍ରୁ ଆମେ ଉପରକେ ଚଢ଼ୁଛୁଁ ସେ ପଡ଼ିଆ ନିକେ, ଯେନ୍ଟା କି ପଡ଼ିଆରେ ଆମେ ବାହାରିମା, ଆଉ ପଡ଼ିଆରୁ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ ହେଇକରି ଉପରକେ ଯିମା, ସେନୁ ରାସ୍ତାଟା ଅଛି। ଚାଲୁନ୍, ଆମେ ଇଟା ରାସ୍ତା ନିକେ ପଲେଇ ଆଇଛୁଁ, ଆଉ ଇଟା ରାସ୍ତାରୁ ଉପରକେ ଆମେ ଚଢ଼ମା। ଆର୍ ସବୁ ଦୁହି ସାଇଡ୍ ସାଇଡ୍ ଗଛ୍ ଲାଗିଛେ, ଆର୍ ବହୁତ ଥଣ୍ଡା ଲାଗ୍ସି, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆର୍ ଯେଭେ ବି ଆପଣ ଆସବେ, ଆପଣ ଚପଲ ମାଡ଼ିକରି ନାଇଁ ଆସବେ ନା, ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ଆସବେ ବୁଟ୍ ପିନ୍ଧିକରି ଆସବେ। କାଁ କରି ବୋଲେ ସେନର୍ ପଥରଟା ଗୋଲ ଗୋଲ ହେଇକରି ତାମାନେ ଗୋଡ଼ଟା ସଲ୍ଲିସି। ଦେଖୁଛନ୍ ଆପଣ, ଗୋଲ ଗୋଲ ପଥର ଅଛି। ଆରୁ ଗୋଡ଼ଟା ସଲ୍ଲିସି, ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ ଲୋକ୍ ଚପଲ ମାନେ ଛିଡ଼ି କରି ଗଦେଇ ଦେଇଛନ୍, ଆଉ ବହୁତ ଲୋକ୍ ହିଟି ହୁଟା ପଡ଼ସନ୍ ସେନୁ ଚପଲ ସଲ୍ଲି ଯାଇକରି। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆପଣ ବୁଟ୍ ପିନ୍ଧିକରି ଆସଲେ ଯିବାଟା ସେଫ୍ଟିରେ ଯାଇପାରବେ ଆପଣ। ଆଉ ଦେଖୁଛନ୍, ଇନୁ ସବୁବେଲେ ବାରମାସି ଲୋକ୍ ଚଢ଼ୁଥିସନ୍ ଆର୍ ଆଉଥିସନ୍। ଆଉ 800 ମିଟର ଇନୁ ଏ, ଆଉ ଆମେ 200 ମିଟର କରି ଚାଲି ଚାଲି ଅଟକି ଅଟକି ଯିବାର୍ ଲାଗି ଷ୍ଟପେଜ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ବାଗିର ଅଛି, ଯେନ୍ଟା କି ଟିକେ ଟିକେ ମେଲା ଅଛି। ଆଉ ଇହାଦେ ଆମେ ଇଟା ପହଞ୍ଚି ଆସିଛୁଁ ପୁରା ଉପରକେ। ଆର୍ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଗୁଟେ ଆମର୍ କେନ୍ ଭଗବାନ ଗୁଟେ ବସବାର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ତାମାନେ ସିଂହାସନଟେ ବନା ହେଇଛେ, କେନ୍ ସେନୁ ପୂଜା କରସନ୍ ସେମାନେ। ଆଉ ଇନୁ ବହୁତ ବଡ଼ ରଥଯାତ୍ରା ହେସି ଭଲ୍ କରି। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଏଇ ଦେଖମା, ଯେନ୍ଟା କି ଅରିଜିନାଲ ପାତାଳୀ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ବୋଲସନ୍, ଇଟା ସେ ଅରିଜିନାଲ ପାତାଳୀ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରଟା ତାମାନେ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ ଆପଣ। ଆଉ ଇନୁ ହେଇକରି ଇଟା ସେ ଆମର୍ ଆସନଟା। ଆଉ ଅରିଜିନାଲ ପାତାଳୀ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ଯେନ୍ କହୁଛୁଁ ଆମେ, ତାମାନେ ସେନୁ ସିଧା ହେଇକରି ଆପଣ ପାହାଡ଼ଟା ପୁରା ଦିଶୁଥିସି, ସେନ୍ତା ହେଇକରି ଉତିରବାର ପଡ଼୍ସି। ଆଉ ସେନୁ ହିଁ ଦିଶି 500 ଫୁଟ ତଲକେ ପୁରା ଦିଶୁଥିସି। ଆଉ ଇନୁ ଦେଖମା ଚାଲୁନ୍ ଆମେ ଯେନ୍ଟା କି ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁ, ଜଗନ୍ନାଥ, ବଳଭଦ୍ର, ସୁଭଦ୍ରା ଅଛନ୍। ଆଉ ବଡ଼ ବଡ଼ 5 ଫୁଟିଆ, 6 ଫୁଟ ହେବା ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମୂର୍ତ୍ତି, ଆଉ କାନ୍ଧରେ ଉପରୁ ହେତ୍କି ଦୂର ଚଢ଼େଇ କରି ଆନିଛନ୍, ମାନେ ନେ ଥୁଇ। ତାହାକୁ ମୁଇଁ ପଚରେଇଥିଲି, ଯେନ୍ଟା କି ଆଗଲର ଥର ମୁଇଁ ଥରେ ଯାଇଥିଲି କି ତାକର୍ନୁ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ନେଇଥିଲି। ଆଉ ଇଥର ମୁଇଁ ପଚରାମି ବୋଲିକରି ଗଲା ବେଲକେ ସେ ବ୍ରାହ୍ମଣ ମାନେ ଥେ, ଗୁଟେ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଥିଲେ, ସେମାନେ ଟିକେ ନାଇଁ ଜାନି ହେତ୍କି ସେଥିର୍ ବିଷୟରେ। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଆମେ ଯିମା, ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁ ଦେଖମା। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଦେଖିପାରବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆନିକରି ଥୁଇଛନ୍ ଆର୍ ରଥଯାତ୍ରା ହେସି ଜାଗାରେ, ଆର୍ ସବୁବେଲେ ପୂଜା କରସନ୍ ଇ ଉପରେ। କାଁ କରି ବେଲେ ଆମର ଯେନ୍ଟା ଗୁମ୍ଫା ଭିତରଟା ଭଗବାନକେ ସବୁବେଲେ ମାନେ ଯାଇକରି ପୂଜା ନାଇଁ କରନ୍ ସେନୁ। ସେ ଗୁମ୍ଫାଟା ଇନୁ 200 ମିଟର ଦୂରେ ଆର୍ ବହୁତ ତଲେ ଅଛନ୍। ହେଥିର୍ ଲାଗି ସେନୁ ପୂଜା କରି ନାଇଁ ହେବାର୍ ଲାଗି ଇନୁ ଭଗବାନ ରଖା ହେଇଛନ୍, ଭଗବାନ ମାନକୁ, ତିନି ଭଗବାନକେ, ଯେନ୍ଟା କି କାଲିଆ, ବଳଭଦ୍ର, ସୁଭଦ୍ରା। ଆଉ ସେ ଗୁମ୍ଫା ନିକେ ଖାଲି ଲୋକ୍, ପର୍ଯ୍ୟଟକ ମାନେ ଖାଲି ଦେଖି ଯାଏସନ୍। ଆଉ ବରଷକ ଦୁଇଥର ଖାଲି ପୂଜା ହେସି, ଯେନ୍ଟା କି ରଥଯାତ୍ରାକେ, ଦଶମୀ କି ଯେନ୍ଟା ଆଉ ଦ୍ୱିତୀୟା କି, ଦୁଇଥର ପୂଜା କରସନ୍। ଆଉ ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ, ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଏରୋ ମାର୍କ ଅଛି, ଦେଖୁଛନ୍ ଆପଣ, ସେନ୍କେ ଯାଇପାରବେ। ଏଥିର୍ ସତ୍ତ୍ୱେ ଆପଣ ଗୁମ୍ଫାକେ ପହଞ୍ଚି ପାରବେ। ଆଉ ଏରୋ ମାର୍କ ଦେଖତେ ଯିବେ, ଆର୍ ଯେତେବେଲେ ଆପଣ ପାହାଡ଼ରେ ଚଢ଼ବେ କି ପାହାଡ଼ଟା ତାମାନେ ଭୁଜନି ଆଡ଼େ ଯେତେବେଲେ ଦେଖବେ ବେଲକେ ଆପଣଙ୍କୁ ପୁରା ତଲ୍ ତକ୍ ଦିଶୁଥିସି। ତାମାନେ ଜହ ଗଛ ଗୁଚା ନାଇଁନ, ଗଛ ନାଇଁନ, ସେ ପାହାଡ଼କେ ବହୁତ କମ୍ ଅଛି। ଆଉ ଯେତେବେଲେ ଯିବେ ଆପଣ, ସେନ ଗୁଟେ ଧଜା ଗଡ଼ା ହେଇଛେ ଦେଖବେ, ହଳଦିଆ ଲାଲ ଧଜା, ଆଉ ପଥର ମାନେ ଗୋଲ କରି ଥୁଆ ହେଇଥିବା। ସେଥିର୍ ତଲକେ ଆପଣ ଉତିରବେ ବେଲେ ସେ ବନେ ଟିକେ ଉତିରଲେ ୟା 20 ଫୁଟ, ଇ ଜାଗାରୁ ତାମାନେ 20 ଫୁଟ ଆପଣ ତଲକେ ଉତିରବେ। ଯେନ୍ ଦେଖୁଛନ୍ ପୁରା ଟିପି, ହେନ 20 ଫୁଟ ଉତିରଲା ପରେ ସେ ତଲେ ସେ ଗୁମ୍ଫାଟା ଅଛି, ଯେନ୍ଟା କି କଳ୍ପବଟ କହେସନ୍। ଦେଖୁନ୍ ଆପଣ, ଯେନ୍ଟା କି ପଲେଇ ଯାଇଛନ୍ ସେ କଳ୍ପବଟ ବୃକ୍ଷ ତଲର ଗୁମ୍ଫା ନିକେ। ଆଉ ଆପଣ ଦେଖବେ ଭଗବାନକେ ଇହାଦେ, ଯେନ୍ଟା କି କାଲିଆ, ବଳଭଦ୍ର, ସୁଭଦ୍ରା ତିନି ଭଗବାନ ରଖିଛନ୍। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଆପଣ ଦେଖୁନ୍ ଭଲ୍ କରି। ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ସେ ତିନି ଭଗବାନ ରଖିଛନ୍। ଆଉ ଇନୁ ଯେନ୍ଟା କି ଭଗବାନଙ୍କର ଦାରୁ ଥିଲା, ଯେନ୍ଟା ନେଇଛନ୍ ତାମାନେ ପୁରୀକେ, ସେ ଜାଗାଟା ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଜୁମ୍ ଆନିକରି ଦେଖଉଛେଁ। ଯେନ୍ଟା କି ଏ ଜାଗାଟା ଧୋବ୍ ଦିଶଛେ ଗୁଟେ ଜାଗା ଦେଖୁନ୍, ସେ ଧୋବ୍ ଦିଶଲା ଜାଗାରେ ସେନୁ ହିଁ ଦାରୁ ରଖା ହେଇଥିଲେ, ଆର୍ ସେନୁ ହେଇକରି ପୁରୀକେ ନିଆଯାଇଛି, ଆର୍ ପୁରୀରେ ଇହାଦେ ଭଗବାନ ପୂଜା ପାଉଛନ୍। ତ ଚାଲୁନ୍ ଆମେ ଇହାଦେ ଉପରକେ ଚଢ଼ମା। ଆର୍ ଉପରକେ ଚଢ଼ଲା ବେଲକେ ଦେଖବେ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ଟିକେ ରିକ୍ସ। କାଁ କରି ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା କି ସେଥିରେ ସୁଟିଂ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ପାରି, ଯେନ୍ଟା କି ପାଦ୍ ଟିକେ ଖସରି ଗଲା, ପୁରା 500 ଫୁଟ ତଲ୍ ଅଛି ସେନୁ। ଆଉ ଖାଲି ପଥର ପଥରରେ ତଲକେ ଉତିରବାର୍ ଲେ ପଡ଼ସି ଆର୍ ଉପରେ ଚଢ଼ବାର୍ ଲେ ପଡ଼ସି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସେ ରାସ୍ତାଟା ଖାଲି ଉପରକେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ହେଟା ତଲ୍, ହେନ୍ତା ପଛାଡ଼କେ ସବୁ ଏନ୍ତା ଅଛି, ଖାଲି ଅଛି। ଆପଣ ଖାଲି ପଥର ପଥର ଗୁଟେ ଗୁଟେରେ ଚଢ଼ବେ ଉତିରବେ, ଯେନ୍ଟା କି ବହୁତ ଟିକେ ରିକ୍ସ ହେ। ବେଲେ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସୁଟିଂଟା ଆନି ନାଇଁ ପାରେ ସେଥିର୍। ଆଉ ସେନୁ ଡ୍ରୋନ୍ ହେଲେ ଯେ ଭଲ୍ କରି ସୁଟିଂ ହେବା, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କୁ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଖାଲି ରାସ୍ତାଟା ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍ ଆପଣ, କେନ୍ତା ତଲ୍ ଅଛି, ଦିଶୁଛେ ଟିକେ ଟିକେ। ବେଲେ ସେଟା ହାତକେ ଥାପି ଥାପି ଚଢ଼ବାର୍ ପଡ଼ସି ଉପରକେ। ଆପଣ ଯେଭେ ବି ଯିବେ ପାତାଲି ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର, ଡ୍ରାଇଭର ମାନଙ୍କୁ କହିଥିବେ ଯେ ଯେନ୍ଟା କି ଅରିଜିନାଲଟା ପହଲା ପହଲା ଯେନ୍ ପଡ଼ସି ଇଆଡ଼ୁ ଗଲା ବେଲକେ, ସେନୁ ହିଁ ଅଟକାବେ ଗାଡ଼ିଟା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇ ଧଜାଟେ, ଆର୍ ଇ ଧଜାର ତଲେ ସେ ଯେନ୍ଟା କି 20 ଫୁଟ ତଲେ ଗୁମ୍ଫାଟା ଅଛି। ଆର୍ ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ଯିବେ ବେଲେ ଡ୍ରାଇଭର ମାନଙ୍କୁ କହିବେ କି ଅରିଜିନାଲ ପାତାଲି ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ବାଟରଟାକେ ନେଇକରି ଯିବେ ବୋଲିକରି, ଆର୍ ସେନୁ ହିଁ ଦେଖିକରି ଆସବେ। ଆର୍ ସିଆଡ଼େ ଯେନ୍ଟା ଅଛି ସିଢ଼ି, ମୁଇଁ 2 ନମ୍ବର ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେମି, ଆପଣ ଦେଖବେ, ଯେନ୍ଟା କି ସେମାନେ ଗୁମ୍ଫା ଖୋଲିକରି ସେ ଭିତରେ ବନେଇକରି ସେନୁ ତାମାନେ ଲୁହାର ସିଢ଼ି ସୁଡ଼ା ବନେଇକରି ପୁରା ସୁବିଧାରେ ରଖା ହେଇଛେ। ସେନକେ ଗଲେ ଆପଣ, ସେମାନେ କରି କରି ସେମାନେ ରଥଯାତ୍ରା କରବାର୍ ଲେ ଦୁହି ଗାଁ ମଧ୍ୟ ମାର୍ ହଉଛନ୍। ଆଉ ସେମାନେ ଗୁଟେ ରଥଯାତ୍ରା କରବାର୍ ସତ୍ତ୍ୱେ ସେମାନେ କରୁଛନ୍ ବୋଲିକରି ସେମାନେ କହେସନ୍। ଆଉ ଯେଭେ ବି ଆସବେ ଆପଣ, ଇଆଡ଼ରଟାକେ ଆସବେ, ଯେନୁ ଝରଣା ଅଛି ଆରୁ ଆମର୍ ପାତାଲି ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର, ସେନକେ ନେଇକରି ଯଉନ୍ ବୋଲି କହେବେ। ଆଉ ଆମେ ଇହାଦେ ଘୁଚି ଆସିଛୁଁ ପୁଣି ସେ ଜାଗାକେ। ଆଉ ଇ ଜାଗାରେ ତାମାନେ ଆମର ବହୁତ 24ଟା କି 25ଟା ଗୁମ୍ଫା ଅଛି ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ପାହାଡ଼ ଉପରେ, ଯେନ୍ଟା କି ତାମାନେ ପୂର୍ବତନ ଗୁମ୍ଫା ବୋଲିକରି କୁହାଯାଏସି। ଆଗରୁ ସେ ଗୁମ୍ଫାଟା ଅଛି। ଆଉ ସେ ଗୁମ୍ଫା ମାନକୁ ତାମାନେ ଇଆଡ଼ର ସେନୁ ଲୋକକୁ ଆପଣ ଧରବେ ବେଲେ ଯେ ଯାଇକରି ଦେଖିପାରବେ, ନାହେଲେ ନିଜେ ଦେଖି ନାଇଁ ପାରନ୍। ବହୁତ ଭିତରେ ଭିତରେ ଅଛି କେନ୍ କେନ୍ ଜାଗାରେ। ଆଉ ମୁଇଁ ସେନୁ ପଚରାଇଥିଲି ସେ ତାକୁ, ସେମାନେ କହିଥିଲେ, ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ। ଆପଣ ଯଦି ସବୁବେଲେ ଆମର୍ ଏନ୍ତା ନୂଆ ନୂଆ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଦେଖବେ ବେଲେ ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ, ସୁପର ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ସେୟାର କରବେ ଏବଂ ଲାଇକ୍ଟେ କରିଦେବେ। ଆଉ ଆପଣ କେନ୍ ଜାଗା କହୁଛନ୍ କହେବେ, ଆମେ